Kitabu cha Jeremia, mulyango ni wa 12. Jeremia analalama. He Bwana, uwe u muhachi nikulalamiraho, ela ningehendadze kunena nawe dzulu za hukumu ya hachi? Ni kwani uni muthiriri analokerwa? Ni kwani unatsa akengi manaishi t'ot'ot'o? We waalaya nao madzagwira, manakula na kuzhala matunda, manakuhadza kwenda kwenda makanwani mwao, ela mo mioyoni mwao k'umo bule. Ela uwe Bwana unanimanya, unaniona na udzanijeza moyo wangu na kuumanya zho ukuhendzazho. Aburute here ng'ondzi zirikwazo kitsindzoni, na uaike thayari kwa siku ya kutsindzwa. Vidze, yo ntsi indaenderera kuuma lala, na nyasi kunyala kahi za kila lwanda hatha rini? Kwa ut'u wa uthiriri wa ao makalao mumo, nyama maguma kufa, na anyama kubururuka akifa tse, mana at'u manaamba, Mulungu k'aziona bule zo dambi zehu. Bwana akinamba, kala washindana na at'u makikutsosha, unadimadze kushindana na farasi? Kala unakwala kahi za ntsi ya usalama, vindakaladze kahi za yo nyika ya Jorodani? Kwani hatha o nduguzo enye na adamu a nyumbani mwa babayo nao madzakukenga, manakurira zhomu na kukunenat'o, ela usaakuluhire bule. Nidzairicha nyumba yangu, urithi wangu nidzautsuha. Nidzamwangiza mikononi mwa mahadhuige, iye nimuhendzaye zhomu. At'u angu madzanikalira here simba ko nyika, madzanirurumira zhomu, kwa vizho nidzaamena. At'u angu ma here kanyama kadzo, kadzikozingirwa pande zosi na kutotwa ni makuchu. Enda ukakundzumanye nyama osi a nyika, ndzo nao marye nyama. Arisa anji madzanonga-nonga minda yangu ya mizabibu, madzauzhoga-zhoga munda wangu, madzauhenda munda wangu mudzo ukale nyika isiyomera kit'u. Madzauhenda usizhale kit'u, na kwa kukala k'auzhala kit'u unaniririra. Ntsi yosi idzahenda ikale k'aizhala kit'u, ela k'ahana avikumbukiraye. Mateka-nyara mandakudza dzulu za virere zha mirima ya ko nyika, anongi-nongi mandakudza, kwani mushu wa Bwana undarya kula mwanzo wa ntsi hatha mwisho, k'ahana andiyekala na dheri. Mandalaya ngano ela mavune miya, mandadzitsosha ela k'amandapata kit'u. Mandagwirwa ni haya kwa zho mandizhovuna, kwa ut'u wa k'oro k'ali za Bwana. Bwana anaamba vivi dzulu za majirani angu athiriri mahalao urithi wangu nirioap'a at'u angu Aiziraeli. Lola, nindaang'ola kula kahi za ntsi yao, kidza nindaang'ola at'u a nyumba ya Juda kula kahi yao. Ndiho kala nidzaang'ola, nindaaonera mbazi kaheri, kila mut'u nindamuja kahi za urithi wa kwakwe, na kahi za ntsi ya kwakwe. Bai makidzafundisha t'ot'ot'o miishire ya at'u angu na kuap'a kwa dzina rangu na kuamba, ujeri wenye, here Bwana eishizho, here marizhoafundisha at'u angu kuap'a kwa dzina ra Baali, bai mandahenda imara kahi za at'u angu. Ela taifa rorosi rikikala k'arindanisirikiza, bai nindaring'ola, na nirinonge-nonge kamare. Vizho ndo aambazho Bwana.